Bonghjornu, è Campà quì in Orezza sta settimana, sicondu ghjornu in Carpinetu, emu à ritruvà u merre di a cumuna, Marcel Ferrari. RCFM, è Campà quì. Eiu, per a mo vita, sò rientratu, aghju cuminciatu à travaglià, bon, à 20 anni. Aghju fattu un parcorsu ind'un patrone chì era cuncessionariu veiculu poids lourds. Aghju fattu una vita abbastanza bella, possu dì, è ci aghju passatu 43 anni, sempre à listessu patrone chì era. Dopu, bon, aghju dinù, si pò dì, fattu, sò vulsutu stà merre, vulsutu esse merre per u mo paese, per pudè fà parechji affari, chì mi venia chì l'avvenire dinù, ùn era micca troppu morosu dinù, ma per battesi per sti paesi, nentru à u rurale. Avà u rurale si ne parla un pocu di più, ma à un mumentu datu, si sapia mancu cumu s'avia à esse, cumu pudia fà, cumu si pudia fà. Micca mancu di mezi, perchè i mezi, bon, ci vole à travagliacci tantu, ci vole à andà à circalli, ci vole à battesi, bon, ma tuttu què, cumu dì, hè un affare di abituale, di ch'ellu si passi, bè, dinù, perchè, bon, ci vole micca esse dinù più rialista chè u roi, à tenesi nentru à e nostre norme chì pudemu fà, micca ciò chì pudemu fà di sprupositu, ci manimu in a pussù di fà, allora noi seremu à listessa cosa. Dopu, c'est sûr, bon, on a été rejoint par la communauté de communes aussi. Communauté de communes, bon, ça a été pas facile au départ parce que, bon, vous savez qu'entre la plaine et la montagne, il y a toujours eu un peu une différence. Et puis, en plus, il y avait des lois qui arrivaient. Donc, mais bon, on a eu quand même avec un président qui essaie de faire le nécessaire parce que c'est une des plus grosses communautés de communes de Corse, on va dire. On est nombreux. I prugetti, sapete, ci n'hè quantu vo vulete. Ci vole andà de l'avant, ci vole andà di circà. Bon, avanzu, bon, in stu mumentu più chè l'acqua. L'acqua, bon, è ùn parlu micca per mè, chì aghju fattu u necessaire, è bon, aghju circatu di mette tuttu à u puntu, cù un'equipa di u Cunsigliu municipale, contru Cristian Attenu, è dopu i finanziamenti mancanu dinù, tantu cusì, perchè danu e cumpetenze à u Statu, è u Statu dopu ùn và micca à esse cumpetenze per pudè assorbà, cum'è l'investissement hè un prublema dinù. Ci sò des dates définies, perchè bon, cusì è cusì, è dopu, ùn hè micca listessa. Dopu, nant'à l'urbanisimu, e carte cumunale dinù, il y a des dates butoirs en 2027. Ma à la plupart des maires, semu ancora bestiali, perchè, bon, ci sò chì emu fattu i prugetti, ma ùn sò ancu finanziati. Donc, 2027 hè prestu. È dumane da Carpinetu ci n'anderemu in Verdese per ritruvà un cummerciante chì tene quì in paese un bar, apertu tuttu l'annu. Ritruveremu à Lucien Mattei. È dumane per a nostra terza tappa di Campà quì in Orezza. RCFM è Campà quì.